Kŭm bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh bôl bôl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pơhrăm pơh bai bơih. Lăm jơ phŭt 'nâu bai mă 8, kơ̆l bai sư khan pơm thoi yơ wă kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Pơm thoi yơ wă kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch? Lăm sơ̆p ar Rôm chăl 5 trong 12, sư đei pơma thoi âu. Trong tơm kơ bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Yua kơ minh 'nu bơngai đĕch đĭ đăng bơngai jing yoch. Yua kơ đơ̆ng sư pơm yoch na sư lôch. Thoi noh đĭ đăng kon bơngai gô lôch ngăl. Yua kơ đĭ đăng kon bơngai pơm yoch ngăl bơih. Inh đŏk pă minh wăt dơ̆ng. Yua kơ minh 'nu bơngai đĕch đĭ đăng bơngai jing yoch. Yua kơ đơ̆ng sư pơm yoch na sư lôch. Thoi noh đĭ đăng kon bơngai gô lôch ngăl. Yua kơ đĭ đăng kon bơngai pơm yoch ngăl bơih. Lu bơ̆n hăm băt ưh Kră Yang Yêsu lôch yua kơ tơdrong yoch bơ̆n? Pă mơ̆n wă khan bơ̆n đei tơchĕng lăng pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei pơma thoi âu: Kră Yang Yêsu bơih mă trong năm, tơdrong tơpăt sĭt păng tơdrong hơdah. 'Nguaih kơ Kră Yang Yêsu ưh kơ đei bơngai bu gơh năm tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm sơ̆p ar Yôhan chăl 14 trong 6. Kră Yang Yêsu wă kơ dŏng pơklaih ih păng inh. Lu bơ̆n ưh kơ gơh kơ dŏng kơdih bơ̆n ôh. Lu bơ̆n ưh kơ gơh kơ dŏng kơdih bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ gơh kơ dŏng kơdih bơ̆n yua kơ đơ̆ng bơ̆n krao khan. Bơ̆n kŭm ưh kơ gơh kơ dŏng kơdih bơ̆n yua kơ bơ̆n dŏng tơgŭm lu bơngai dơnuh hin. Bơ̆n kŭm ưh kơ gơh kơ dŏng kơdih bơ̆n wă kơ bơ̆n arih pơm kiơ̆, pơhiôk kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei chih thoi âu: Kră Yang Yêsu bơih mă trong năm tŏk tơ 'Bok Kei-Dei ti. Thoi noh bơih 'nguaih kơ Yêsu ưh kơ đei trong nai wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lei na pơm thoi yơ wă gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch 'nâu? Lu bơ̆n kăl kơ lui kơ Kră Yang Yêsu đĕch. Minh tơdrong 'noh đĕch, bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla bơar Tơdrong Jang chăl 16 trong 31 sư đei chih thoi âu: Ih athei lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Dah ih lui, ih păng hnam dơnŏ ih kư̆m klaih lei lăi mơ̆n. Wă khan bơ̆n lui, hnam dơnŏ bơ̆n lui, bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch tơpă. Nơ̆r Kră Yang sư sĭt, wă khan lui wă khan liơ? Lui wă khan nơ̆r Yuăn pơma khan hoàn toàn tin cậy, dah hoàn toàn nhờ cậy. Wă khan bơ̆n tôm tơdrong jang bơ̆n, bơ̆n kăl kơ gơnang kơ Kră Yang 'noh đĕch. Lui ngeh wă khan bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, mă lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Sư lôch tang bơ̆n 'noh, 'noh bơih trong năm mă gơh ba bơ̆n tơ Plei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Sư lôch tang bơ̆n ưh kơ trŏ kơ sư lôch ling lang ôh. Pêng năr sư kư̆m đei iung arih đơ̆ng lôch, sư oei gah 'ma kơ 'Bă plĕnh ti. Tơdah bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist 'noh, wă khan Kră Yang sư lăng bơ̆n lăm Yêsu Krist, wă khan bơ̆n klaih đĭ đơ̆ng tôm tơdrong yoch bơ̆n. Bơ̆n 'Bok Kei-Dei gô dŏng bơ̆n đơ̆ng tơdrong phak 'Bok Kei-Dei tơ hơnăp kơnh. Mă bơ̆n lôch kơnh, wă khan bơ̆n lăm Kră Yang Yêsu Krist bơih, tơ ning mônh bơ̆n gô oei hơdai hăm Sư, hiôk hian ling lang tơ Plei 'Lơ̆ng ti. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n athei krao khan thoi âu: Kuh bơnê Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kon băt kon minh 'nu bơngai yoch. Lăm jơ phŭt 'nâu kon lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist, mă Tơ'ngla lôch tang kon yua kơ tơdrong yoch kon, păng iung arih yua kơ tơdrong yoch kon, iung arih đơ̆ng lôch bơih. Kon lui ngeh kơ Ih tơpă. Jơ phŭt 'nâu kon pơih jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang Yêsu pơm Pơtao pơgơ̆r jơhngơ̆m kon. Yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Tơdah bơ̆n krao khan thoi noh đĭ jơhngơ̆m tơpă, lei bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch, păng đei tơdrong arih ling lang. Tơdah bơ̆n krao khan thoi noh bơih, bơ̆n chă hơnih năm kŭm lu bơngai Tin Lành Chính Thống bơ̆n 'nâu, bơ̆n năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơ̆ jang Sư hơnih 'noh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk kơ đĭ đăng mih ma 'nhŏng oh jê̆ ataih. Amen.